Стояла под деревом, вроде голова болит, постою, и легче становится. Сідз висьтасьӧ Ольга Москалёва вӧвлытӧм пу йылісь, кӧда татісь оліссес понда лоис достопримечательностьӧн. Пожум дынӧ, кӧдалӧ сетісӧ ним Алёна, быд лун локтӧны уна отир. Кыдз баитӧ поверье, эта пуын ыджыт вын. Сія веськӧтӧ и отсалӧ пыртны оланӧ уна быдкодь мечтаэз. Вот у меня дочь, например, училась тут в школе, и как экзамены сдавала в 9-м классе, пойдет, под дерево сядет, загадает желание хорошо сдать экзамены, и экзамены сдала хорошо. Эшӧ важ кадӧ коми-пермяккес донтісӧ быдкодь пуэз, мукӧдыслӧ юрбитісӧ и кеймисӧ. Нія веритісӧ, мый быд пулӧн эм аслас лов, ассяма вын и веськӧтан свойствоэз. Эттшӧм пуэз долженӧсь овны зэв дыр, нійӧ шувлісӧ заветнӧйезӧн. Современнӧй оланын уна обряддэз йылісь вунӧтчисӧ, но вӧвлытӧмас эшӧ некин эз дугды веритны. Алёна пожум 25 метра ыжда, а кызанас 4,5 метра. Пожумлӧн ассяма форма йылісь вӧраліссес баитӧны, мый этадз вермис петны чарньӧв увья. Но медпӧриссес казьмӧтӧны, мый Алёна пыр эттшӧм вӧлі. Возрастным буравчиком пытались определить количество лет, сколько этому дереву, но возрастной буравчик не хватил. Более 200 лет. Лесничествоись уджаліссес эттшӧм пуэсӧ асланыс практикаын панталӧны зэв шоча. Да и частӧжык сэтшӧм вына быдмассэзлӧ сетӧны мужиклісь ним. Хазова деревняын эта медодзза инька нима пу. Первая версия, что здесь под этим деревом умерла женщина, и в результате прозвали Елена пожум. Да, и вот, а звали ее Алена, или Елена по-старинному. «Сохранение природного наследия нации» нима советлӧн решеннё сьӧрті пожум вӧлі пыртӧм Россияись дыр олісь пуэзлӧн реестрӧ. Татісь оліссес Алёнаӧс бура дозирайтӧны, мог быдӧнныслӧн ӧткодь: мед эшӧ уна год оліс и отсаліс отирлӧ. Ирина Батуева, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар.